सगला दर्शक भाई बहन हुण के इंदर पटेल को बहुत बहुत नमस्कार। और आज हूँ तमारा सामने लेके आयो है एक हमारो पुरानो मुहावरो है कि दूर का ढोल सुहावना। बच्चा नान्या ने हमने सबने सुन्या है कि दूर का ढोल सुहावना, तो इको मतलब कई होई है। आज हूँ तमारे बताई रह्यो जो म्हारा जीवन में घटना ना घटी। इको मतलब यो रहे कि जो चीज हमारा कने नी रहे, उनी चीज का हमारे ने पाने की लालसा ने हम सोचा कि यार, वा चीज तो घणी अच्छी होगी। जान जो कुंवारा रहे कि नी, वे न्यू सोचे कि यार, हमारो ब्याह हुई जाए ने, लाड़ी हुई जाए ने, हमारे परबारा ताता ताता रोटा करीन दी दे ने, गपा गप, गपा गप खाई ला हम, घणा मजा आएगा। अन जिका कने मोटरसाइकिल नी रहे, वो सोचे कि मोटरसाइकिल लेऊंगा यार, अन फिर रोज कोई दिन सिपरा न कोई दिन इंदौर जाऊंगा। वो या भूली जाए कि उकमें पेट्रोल भराने का भी कमानो पड़ेगो। जो लाड़ी लाए ने अपन जिका हाथ से गरम रोटी खाने की सोचा, उका सरू फेयर एंड लवली ने, ये माथा का रबड़ ना ने, ये लाने का भी पैसा चावेगा। वा देवी भी रोज कई न कई मंगावेगी, पर हम भूली जाए, क्योंकि हमारे तो दूर का ढोल सुहावना। ऐसे जिका कने कार नी, वो सोचो कार लेवा ने, खेते भी कार से जावा ने, सासरे भी कार से जावा ने, एसी बंद नी करूँगा। अन कार ले आवे जिका बाद में उन्हें कार ना पर खाली कपड़ो मारने का नरा ने लईन धर ली है। अन एसी तो भगवान ने उनके कई मालूम पाछी बेचे नी जद तक एसी चालू नी करे। क्योंकि दूर का ढोल सुहावना मित्र हुण, कार हम ल्यावा तो एवरेज कहाँ से दई। अब आसा को असो ज म्हारा मन में कि अपन खूब पैसा आला, खूब पैसा आला। हमारा गाम में एक आदमी कने इतरा पैसा, 60-70 बीघा का आलू बोए ने, इतरा का ज कांदा बोए ने, और ना दा करे तो मतलब असो के है, हमारे ने सुनने में आए है कि बरसात में मतलब कि वे पैसा सेड़वई जाए तो, दोई बाप बेटो ना दा को एक छोरो ने एक वी दा। अने अबे असो कोई पैसा में चालो देने को तो मजदूर भी नी करी सकता, तो वे दोई बाप बेटो हाबरिया घाबरिया हुई जाए। अने उनने घर का पांच छह गोडाउन बनई लियो ने उकमें पैसा ना के असे थप्पी ना के जमई दे। अन फिर दंताली से दोई बाप बेटो हाबरिया घाबरिया हुई जाए, उन्हें पैसा ना के चाले। तो आसी हमारा गांव में बात करा कि यार ना, फलाना दा कने इतरा पैसा है ना, असो मामलो तो। अने म्हारे है ने थोड़ोक मीठा को असो छान मान शौक है। म्हा गाम का लोग हुण बात करे, अपन तो कदी भोजन करा जद गिणा नी, भोजन गिणी गिणी नी करनो, पर म्हा गाम का नरा है ने, ये असी बात करे कि आज तो इंदर 110 गुलाब जांबू खाई गयो ने आज 120 खाई गयो ने, कोई कहे के 70 तक मने गिण्या न उका बाद में फिर म्हारे कोई दूसरी पंगत में आवाज दी दियो न, तब भी उनकी बात, पर म्हारे छान मान गुलाब जांबू को शौक है। तो योग संयोग ने हूँ न्यू सोचतो थो कि यार वो दा जो दोई बाप बेटो दंताली से भी पैसा चाले ने, मने कि उनका घर रोज सवेरे गुलाब जांबू बनता होगा न, दोपहर भी तो रबड़ी खाता होगा न, और सांझे कलाकंद बनता होगा उनका न्यान। अब मैं हूँ सोचूं, इतरा पैसा न करे कई, एक छोरो ने 100 बीघा जमीन ने, इतरा पैसा न इतरा आलू लसण कांदा बेची दे तो। अब भगवान को असो करनो हुयो कि एक दिन कहीं सवेरा सवेरे हूँ उनका घरे चली गयो। अब हूँ उनका घरे चली गयो, 8-9 बजे की बात होगी ने, वी दा संयोग से भोजन करी रहा था। अब भोजन करी रहा था तो उनने हूँ बाहरे से आवाज लगाई मने कि, "अरे अंकल जी, अंकल जी।" तो अंकल जी ने क्यो, "भीतर अई जा, हूँ और रोटी खाई रही है, ने बैठी जा।" तो हूँ बैठी गयो वहाँ ओसारी में। अब अपने तो अपने सभ्यता का हिसाब से बैठना पड़ा, तो हूँ वहाँ बैठी गयो। उनने क्यो, "अरे, आईजा, आईजा, तू भी रोटी खाई ले।" कई से अब अपन भी कहाँ की जगह भी जावा तो कहाँ से, अन तमारे मालम कि म्हा मन में तो वा खिचड़ी पाकी ज री थी कि यार, ये इतरा गुलाब जांबू खाए नी, इतरा यो खाता होगा न, तो मने भी आव देख्यो नी ताव ने हाँ कर ली। अन मन में सोचतो जाऊं कि इनको तो आखो धामो ज खाई जाऊं मैं, आज तो 40-50 गुलाब जांबू खाई जाऊं मैं सवेरा सवेरे न, बड़ा मजा आएगा। तो मने क्यो आयो, ने मने बूट हेड़ दिया था वहाँ की जगह ने हूँ भीतर भरई गयो। अने हूँ तो उनकी थाली आड़ी देखियो नी, मने काकी लावे तो देखूं, एक बार में कितरा गुलाब जांबू धरीन लावे न फिर न्या धामो धरेगी न। हूँ असो सोची रह्यो, मने देखियो नी, उनकी थाली आड़ी तो मने देखियो ही नी। हाँ, जैसे मने क्यो नी अभी कि अपनो ब्याव हो जाएगो तो अपने लाड़ी सरू भी गोपा की साड़ी लानी पड़ेगी न, यो करनो पड़ेगो न, आज न्या चलो न, आज वां चलो न, आज यो फ्रेंड्स लावजो न, तो भैया, असो है ना, उनकी थाली आड़ी देखियो नी ना, हूँ तो म्हा ख्याल ना में खोई गयो। अने मैंने की जो गलती से काल की इनके सांझ का भी कलाकंद बच्या होगा न, वी भी धरिया होगा, तो 10-20 कलाकंद खाई लूँ। अने हूँ म्हा ख्याली पुलाव पकई रह्यो। अने उने आंटी जी ने वा थाली लईन म्हा कने धर दी। अब थाली लईन म्हा कने धर दी न, जैसे ही मैंने देखियो, तो भैया, बिगर चोपड़ी रोटी, ध्यान से सुनो, बिगर चोपड़ी रोटी, अने वा दाल तो मैंने की, अने दाल भी असी जाने वा अस्पताल ना में मिले नी, असी दाल दिखे वा तो। हूँ अचानक को घबरई गयो, मैंने की, यार, ऐसो तो नी कि इनने न्यू सोची लियो होए कि यो छोरो कई बीमार ईमार होए। तो मैंने देख्यो तो अंकल जी कने भी वी ज सामान, वा जाने बिगर बगारी दाल ने बिगर चोपड़ी रोटी। तो जो खाई रहा हो, कहते, मैंने क्यो कि दादा यो कई है, तो के कि रोटी है। तो मैंने क्यो कि वी गुलाब जांबू कहाँ, तो के कि गुलाब जांबू कसा, तो मैंने क्यो वी कलाकंद कहाँ, तो के कि कलाकंद ने गुलाब जांबू वो कई है मामलो, पहला वो बता इंदर। तो मैंने क्यो कि तमारे कने काहो इतना पैसा कि तम दोई बाप बेटो दंताली से चाला दो, अने ये म्हा आंटी जी न तमा बहू ना की गड्डी ना की पाछी गिनते गिनते यहाँ 1000 गड्डी है कि 1200 गड्डी है, इनका हाथ ना में छाला पड़ी है, लाल चट हाथ ना हो जाए इनका, अन तम तो रोटा असा खाई रहे, यो कई है? तो मैंने क्यो हूँ सोचतो थो तमारे तो गुलाब जामुन बनता होगा, कलाकंद बनता होगा, तो उनने क्यो कि बीर, दूर का ढोल सुहावना। ए, म्हारे न थारी आंटी के, दोई के हमारे शक्कर है, तो डॉक्टर ने मीठो खाने से बंद करियो। अने वो कोलेस्ट्रॉल पे भी भैया कई बड़ा कम ज्यादा हुई तो यो तेल भी बंद है हमारे तो, ने मिर्चा भी बंद है रे दादा। ओ बा, ओ भगवान, लो इतना पैसा, गाम में कई पैसा आखा गाम में मिली ने नहीं इतना पैसा उना दा कने, पर डॉक्टर ने उके की दियो कि तमारे तो मीठो बंद है, ने तेल बंद, ने मिर्चा बंद उनके, ने हूँ भी फंसी गयो उनका चक्कर में। तो मैंने क्यो, ओ बाप कर, ओ हो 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 हो, तो मैंने क्यो कि यार ये असो कद तक, कितना दिन, तो के कि जब तक अब जीवणो, जब तक यो ज खाणो है, असो डॉक्टर को कहणो है भैया। ओ भगवान रे, और गरीबी मत दीजे रे भगवान, गरीबी मत दीजे रे भगवान। इका पहला तो हम न्यू सोचता था, ये भगवान तने इतना गरीब बनई दिया रे हमारे। और उन दन हमारे भगवान की असी करुणा ने कृपा को एहसास हुयो कि बाप रे, भले पैसा कौड़ी कम है तो है, पहला तन निरोगी काया। और शुरू से ही अपने सब सेहत का मामला में हमेशा ध्यान रखणो आदमी की, बीड़ी, सिगरेट, गुटखो, तंबाकू, शराब, मदिरा, अरे ये व्यसन ना जो है नी, ये शुरू शुरू में तो हमारे घणा अच्छा लागे, जब हम जवान रहां, शरीर में ताकत रहे हमारा, अन भैया पैसा भी जेब में खूब रहे, ने अभी तो गुटखा ने अच्छा माणिकचंद ने ऊंचे लोग ऊंची पसंद, अन फिर बाद में बूढ़ा हुई जाएगा, जदे वा तंबाकू की डब्बी मसनी है, क्योंकि फिर अभी ऊंचा लोग को कारोबार तो औलाद कने चली जाएगो, अन औलाद को रोज का 100 रुपया थोड़ी देगी कि लो काका जी तम माणिकचंद खाओ कि तम फलाना चंद ऊंचे लोग ऊंची पसंद खाओ, वो ज हमारे तो तंबाकू खाने है। अगर बूढ़ा होने तक बच्या तो, अन नी तो ये बीच में ही व्यसन करने वाला ना के बीमारी ना लपेट ले, अन या समय उना ऊपर यमराज का दूत आई जाए कि चलो, तो के यार अबे वां पेला आया हुआ ना ज बठा रे, तू म्हारे लेना आई गयो। उना हमारा गांव का एक दा व ना यमराज से लड़ी पड़्या। अरे के दादा, अबे म्हारे से 10-15 साल पहला का लोग ना है, अन तू उनके नी ले जाई रियो ने, तू म्हारे आई गयो, तो म्हारो नाम थके उका घर जानो होगो न, तू म्हारा घर आई गयो। तो ना यमराज ने भी खुल्लो पाछो पन्नो पलटीन देख्यो, अन उन्हें क्यो कि असो नी है काका जी, वो देखी लो, न तो कईं गुटको खाए, न बीड़ी पे, न दारू पे वो तो कदी, तो उको नंबर तो स्वाभाविक है कि बाद में आएगो, तमारो पहला आएगो, तमने एक भी नी छोड़्यो। जो दिखे सामने, कोई ने बीड़ी लंबी करी तो बीड़ी का सुट्टा मार लिया, कोई ने गुटको लंबो कर लियो तो वो फांकी लियो। तमारे तो जां जो दिख्यो, वो कईं भी नी छोड़्यो तमने। तो अबे तमारो नंबर पहला आएगो नी, चलो तम, वां तमारो रस्तो देखी रिया है। ओ बाप कर, न्यू कईं कई रे यमराज, ते क्या हाँ सही खी रियो हूँ, तमारो ही नंबर है। यो घर देखो, नंबर लिख्यो 247। कईं असा कईं हूँ बिगर भण्यो लिख्यो थोड़ी है। और यमराज में ने उना में लड़े हुई। जद जने उको समझ में आई कि थारी गिरवी नी खानी रे, तो समय निकली जाए, उका बाद में जागने से कईं नी होए। बीमार हुई जाए, बीमारी पकड़ ले एक बार, उका बाद तो हम भले ही छोड़ दां, वा थोड़ी छोड़े फिर हमारे। एक बार जिने अपनो घर देखी लियो, वा थोड़ी जाए। तो इका लिए जिन्ना लगी गया है व्यसन ना में, कोशिश करीन वी भी धीरे धीरे कम करो, छोड़ो। घर परिवार में सुखी शांति रहोगा, बुढ़ापा तक जीवोगा। हाँ, अभी तो कईं भी कर लो जवानी का जोश में। हाँ, फिर बाद में समझी लो तम कि जिंदा रहा तो कुण बच्चा ना, आज हम जिनके अच्छा अच्छा स्कूल में भेजी रहा, जिनका हम पढ़ाई करें, जिनका हम अफसर बनाना चाही रहा है, फिर भी कैसा हमारा उनकी नौकरी करेगा कि रोज हमारा अस्पताल ले जाएगा। मित्र हुण, दूर का ढोल बहुत सुहावना है। समझी लो, अपनो बुढ़ापो कसा निकालनो चाही रहा है। ये व्यसन छोड़ीन हंसी खुशी न भगवान का मंदिर में पेड़ी में बैठीन रोज वहां की जगह प्रसाद का गुलाब जामुन लड्डू खाना है कि सब बंद करें ना आज इना अस्पताल में, ना आज उना अस्पताल में, ना आज इना डायलिसिस हो रहा है, ना आज वहाँ वो हो रहा है। छोड़ दो, अभी भी टाइम है। इंदर पटेल को निवेदन है, ज्ञान नी बांटी रह्यो हूँ, छोड़ दो, व्यसन छोड़ दो, जो भी व्यसन है। अरे आगे तमारी मर्जी, म्हारे तो म्हारो वीडियो बनानो थो, म्हारो काम है, सूरज को काम है निकलनो। कोई को गाल काढ़े कि जल्दी निकले आयो, सबका अलग अलग है भैया। आप सबको इत्तो प्यार देने का लिए बहुत बहुत नमस्कार। हूँ जीवन भर आभारी रहूँगा आपको कि आप लोग म्हारो इत्तो समय दी के म्हारा वीडियो इतना चाव से देखो है। 1 लाख सब्सक्राइबर होने वाला है, उकी भी आप सबका अग्रिम शुभकामना, बहुत बहुत बधाई। और हूँ टिकटॉक पे भी वीडियो बनाने मंडी गयो, क्योंकि आजकल जसी हवा देखा असो तिरवालियो मान लेनो, टिकटॉक बहुत फेमस हुई रह्यो। और बहुत सारा मित्र ना आजकल यूट्यूब पे आए नी, तो इका लिए हूँ टिकटॉक पे चली गयो। कोई मने भी सोगन थोड़ी खई रखी, तम ज्याडे हूँ व्याडे। सबका एक बार पुनः नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। वीडियो ध्यान से देखोजो, कोशिश करोजो, अगर इनमें से कईं इतनी बात भी काम की आई जाए तमारा, तो हूँ अपना आपको धन्य और सौभाग्यशाली समझूंगा। इंदर पटेल के वीडियो यूट्यूब चैनल पे। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।